Nisoenggipa sakantikon rimchaksoa, angni gisik ka·tong gimikchi, Sonowari channel-ona. Aro sakantinan angni nambegipa salam. Da·alo antangni bakkoba CCTV camera footage-ni video-ko na·simangna ra·baenga, skul joke uamang maiko dakenga, nina sikjagiparangde skip ka·e donangaibomo.